Gusto purutu tiyashka, hapishalla. Hapilla, hapilla, ñukanchik yanunkapak, utya. Pepa kari kaypi tiyashka, hapi. Pepa kay pucha. Puchata chinkachishkanka. Hapi, hapi, churay, utya, wasiman apankapak. Inti, apuray, ña tukuchishkanki kururushpa, shamuy utya, ña chishiyakun. Ya, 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 shamukuni. Pakari, kaypi shuk tiyashka como de inti. Hapi, hapi, ña kutin shukta apankapak. Araw. Inti, utya shamuy, hapinki, ña tukuchishkanki kururushpa, ña tutayakun. Na. Apuray ari, Kawsay, ña tutayakun ña. Kawsay. Kawsay. Inti, apuray, imachari katijun, Inti. Inti, Kawsay, Inti, Inti, imachari katijushka, kanka kaypi kashkankika. Ñukataka pichari katijurka, ñuka kaparini kanta. Rikuy, kunaylla gustota tarirkani chay ukupi. Ñukapish, maypi tarirkanki? Ñukapish. Kunaylla ñuka wasiman haku apashun.